अरे विशाल भाई, नई टीवीएस राइडर, वो कद ले ली है के? अरे एके, एके, अभी तो लेके आ रियो हूँ मैं शोरूम से। अरे नहीं यार, अभी लेकर है, तो कित्ता क्या है यार? अरे या, ये अपने किस्त से 1,56,000 की पड़ेगी। भाई, एक अरे सुरेंद्र, सास ने बुलाओ भाई, 1,56,000 की। अरे हाँ, 1,56,000 की। अरे तो फिर विशाल भाई, तुम्हारे पार्टी देनी पड़ेगी। अरे काय की पार्टी? पैसा ऐसा है नहीं। अरे विशाल भाई, जब मैं पुरानी साइकिल लेकर आयो, जेकी तमने पार्टी ले ली, और तम नई टीवीएस राइडर लेकर आए 1,56,000 की, वो की पार्टी नहीं दे रहा। ए, ऐसो नहीं चलेगो, तमें पार्टी देनी पड़ेगी। हाँ चलो ठीक है, दे रहे हो पार्टी। ले चल, चल बैठ। अरे कहाँ बैठो, तमारी गाड़ी लेके आओ, मैं या लेके नी चलूंगा, घर रख के मैं गज में। अरे अरुण, यो कंजूस भोत है, यो अपने पार्टी दे रही, जो ही भोत है, अपनी गाड़ी से ले चलेंगे क्या? हाँ, हाँ। हाँ चल, हमारी गाड़ी से ले चलेंगे, चल। ये क्या रखे घर थारा? हाँ तो मैं या गाड़ी घर रख के आऊँ, तुम तुम्हारी गाड़ी लेके आओ। हाँ ठीक है, ले चलो ना, अपनी गाड़ी लेके आएंगे। अच्छा चल। कहीं पार्टी तो मिल जाएगी अपने। अरे विशाल, ये अपना गांव का नानी का नीरज भैया है, ये एक नंबर चाउमीन बनाए है। अच्छा। हाँ। चलो, यहीं खा लो तो। अपन इनका ने खाएंगे। आ जाओ। अरे विशाल भाई, चाउमीन को ऑर्डर तो दे के आओ। अरे हाँ, अरे भैया, यहाँ आ जाओ। हाँ भैया, आ जाओ। कई चाहिए? एक प्लेट अच्छी चाउमीन लगा दो। अरे विशाल भाई, सिर्फ एक प्लेट? अरे तम इतनी महंगी गाड़ी लेके आया, कम से कम तीन प्लेट तो मंगाओ चाउमीन यार। हाँ चल ठीक है, जादा चिल्ला मत। भैया, तीन प्लेट लगा दो अच्छी सी। तीन हाफ के फुल, मसालो तेज या कम? अरे भैया, तीन हाफ चाउमीन लगा दो। अरे कई विशाल भैया, तीन उई भी हाफ, तुम तो फुल फुल मंगाओ रे यार। खाने की नहीं खानी? हाँ चलो ठीक है भैया, हाफ ही लगाओ, तुम तो तीन हाफ लगा दो। मसालो तेज कर दीजो। हाँ हाँ, मसालो तेज कर दीजो। ठीक है, मैं बना के लाता हूँ अभी। ठीक है, ठीक है। भैया, कितनी देर लग जाएगी मैं और? बस 2 मिनट, 2 मिनट में ला रियो हूँ वापस तुम्हारे पास। बस 2 मिनट। अरे और कितनी देर लग रही है यार? अरे ना, 2 मिनट की, 2 मिनट की यार। माँ से सबर नहीं हो रही यार, भूख जोर से लग रही हमारे। क्यों रे, तू उचका उचका के बना रहा है? नीचे नहीं फेंक दे यार ये। हाँ यार। अरे नहीं फेंकेगा, सब उनके नाले जे बैठे रहो तुम तो चुपचाप। अब ठीक है। आ रही, आ रही। अरे आ गई, आ गई, आ गई। अरे, थोड़ी सबर कर लो। जीभ बल गई, जीभ बल गई। अरे, थोड़ा आराम से खा ले नी। वाह यार, मजा आ गया। आराम से खा लो, आराम से, आराम। मजा आ गया यार विशाल भैया। फिर हर बार नई गाड़ी लाता रहो और हमें चाउमीन खिलाता रहो तुम तो। वाह यार। चाउमीन तो अच्छी बनाए भैया यार, है ना? नाम चले दादा। अरे, पूरा नानी में फेमस है इनकी चाउमीन। हाँ यार। अरे विशाल भैया, तू मजा आ गया यार। अरे, ऊपर क्यों डस्टबिन में? उठा, चल उठा यहाँ से। विशाल भाई, पानी और मंगवा लो यार, अभी तो है। आता पानी पी लो भर के। चलो, पी लो। पानी भी ला के देगा तुम्हारे। अरे विशाल भाई, चाउमीन में तो मजा आ गया यार। बस एक एक चाय और मंगवा लो यार। चाय? चाय मंगवा ला, और कई तो नहीं चाहिए? अरे बस, बस चाय मंगवा लो तुम तो। भैया, तीन चाय और लगा दीजो। मैं ला रही हूँ। चाय आ गई, चाय। चाय। आराम से, मुंडो मत बाल लीजे। चाय तो अच्छी बनी है यार। मैं कहतो रे, पूरी नानी में फेमस दुकान है। दादा, पूरी नानी में गाड़ी चाय बाटे वे दन भर। हाँ। अच्छा। जब तो तुम्हारे यहाँ लेके आयो मैं। वाह यार। चलो, और कई खाओगा कई? अरे बस विशाल भाई, रहने दो बस। चलो, तो पैसा दे दो और चला करे। हाँ, चलो। चलो। भैया, कितना रुपया होगा तुम्हारा? भैया, 70 रुपया होगा, तीन तो चाउमीन हाफ है और तीन चाय है। हाँ, तो विशाल भाई, तुम पैसे देकर तब तक हम गाड़ी मोड़ा। ठीक है। आओ। लो भैया। भैया, खुल्ला नहीं है, खुल्ला दे दो यार। अरे भैया, तम तो धर लो, 70 अपना काट लीजो और बाकी का जमा कर लीजो, मैं आतो रहूँगा तमा कन। ठीक है भैया, कोई दिक्कत नहीं, चलो। चलो। अरे विशाल भाई, आज तो मजा आ गया चाउमीन में यार। हाँ। मजा आ गया एक नंबर आज तो यार। ले बस यहीं रोक दे, मैं उतार दीजिए। ठीक है विशाल भाई, हम चला। अरे रुको। अरे हाँ, बोल न कई को। अरे वो तुम्हारा पर्स, यो लो। मारो पर्स? पर ये तुम्हारा कन कहाँ से आयो? अरे अपन इन्हें से गाड़ी बैठ के गया था नी, जब मैंने था जेब में से पर्स निकाल लियो तो, और अपन ने चाउमीन ने ये सब खाई नी, ओका पैसा मैंने एमे से ही दिया। अरे अरुण, मैं जद तो सोचूं कि इतनो कंजूस आदमी चाउमीन की दुकान पे बार बार ऐसी क्यों के कि और ले लो, और ले लो, इन्हें अपनी पोत दी रे।